I ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa, ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te, engkim hi i ta a ni a. He khawvela i chanchin ṭha puan darh a nih theihna tura ringtu hmasa ten la hre ngai lo te hnena i chanchin ṭha an hrilh avangin, Ranglong te zingah Lalpa, chanchin ṭha kan dawnna kum 100 lai lo ni ta. Vawiinah hian chu chanchin ṭha kan dawn kum 100-na lawma lo kal te kan zain, i chanchin ṭha buaipui bera kan neih zel theihna turin kan zain min ṭanpuiin min awmpui la. Vawiinah hian lungphun ropui tak kan phun te, nangmah fak leh chawimawina hun kan hman tur leh heti laia kan thil tih zawng zawng hi nangmah ropui puan chhuahna lo ni se kan duh a, i hnenah kan dil e. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh ṭhatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim awmpuina, a kaihhruaina leh chenchilhna duhawm tak chu Ranglong Gospel Centenary hmangtu zawng zawng te leh khawvel ram tina rinna kan chhungte hnenah tun aṭanga kumkhuain lo awm reng rawh se. Amen.